Sami setata kenak rahayu nggih. Mawali malih ring Moce. Moce Channel nggih. Titiang Madé Boncel kasarengin niki alit-alit ané nakal-nakal niki. Nggih, yén ring video sané dumun, titiang kasarengin niki, adik-adik titiang niki sampun malajah indik angka Bali. Indik angka Bali ni, lebak to kuda? Lumenang sekilo. Tujuh. Lima. Sasur to 35 apa 25? 25. 35. 35. Lima. Amen 25 to kuda? Lain. Lain. Tang nah itu sapi to maro gandeng lagi masa aku sapi. Tang nah waktu sapi nanti. Nah, yéning ring video sané sampun lintang nika sané sampun kajén wénten sané lali, enem bangsit nggih, enem bangsit nika siu satak utawi 1200. Punika kénten kutus likur, sia likur nika wénten taler basa sané alus, ulu likur sareng sanga likur. Nika indik angka Bali sané sampun kaplajahin sadurungnyané, sané mangkin kari mapaiketan sareng wilangan-wilangan nggih. Angka Bali nika silih tunggil pahan saking wilangan Bali. Jadi angka Bali itu merupakan salah satu bagian dari wilangan Bali. Itu pang tawang ya nah. Begitu wilangan Bali itu liu bagian-bagiannya, akéh pahan, jadi banyak bagiannya. Ané pertama, ané ka pertama, wilangan Bali petékan. Nah, wilangan Bali petékan to, to ané plajahin ugané. Sik, dua, telu, empat, lima, enem, pitu, kutus, sia, dasa. To. Itu ané nomor 2, ané nomor 2. Yang nomor 2, wilangan Bali gebogan. Apa wilangan Bali ge? Bogan. Gebogan. Wilangan Bali gebogan to contohné ané plajahin ugané. Cara selaé 20. Lima. Pesasur 30. Lima. Setiman 40. Enam. 45. Lima. Lebak 175 apa 150? 175. To, ba madan wilangan Bali gebogan. Bogan. Nah, ané nomor 3, madan wilangan Bali pahan. Jadi, ada yang namanya wilangan Bali pahan. Pahan ya. Contohné, ba, yén di bahasa Indonesia, yén di matematika ada 1/2. Yén di bahasa Bali, bahasa Baliné a te, a te. Nah, yén seperempat, bahasa Baliné apempat. Apempat. Apempatan. Nah, ané nomor 4, madan kruna wilangan tan janten. Kruna napi? Tan janten. Tan janten. Nah, kruna wilangan tan janten nika kruna wilangan sané akéh ipuné. Nénten sida antuk matékin. Jadi, ten keni ban. Jadi, banyaknya jumlahnya tidak bisa kita ukur. Contoh kruna wilangan tan janten di bahasa Bali. Contohné abedik. Yén abedik to kena sing ban kuda, sik apa dua apa telu apa empat kan sing kena ban. Abedik. Bahasa Indonesia abedik. Besik. Besik. Bahasa Indonesia abedik. Sedikit. Begéh nika kruna wilangan tan janten. Begéh bahasa Indonesiané banyak. Nah, lénan kén begéh apa ada bahasa Baliné banyak? Li Lima. Lima. Likur. Likur. Bahasa Bali banyak, lénan kén begéh. Li. Likur. Li. Yu. Pas liu. To, kruna wilangan bahasa Bali tan janten. Jani lanjut, jani lanturang. Ané nomor 5, kruna wilangan panta wilangan. Kruna wilangan panta wilangan. Contoh kruna wilangan panta wilangan nika sakadi ékan, bahasa Indonesianya satuan. Dasan, bahasa Indonesiané puluhan. Tus. Bahasa Indonesiané ratusan. Ratusan. Itu contoh. Nah, sané mangkin lanturang. Ané nomor 6 to madan kruna wilangan pepasten. Kruna wilangan apa? Pepasten. Pepasten. Yén pepasten né melénan ajak kruna wilangan tan janten. Yén tan janten mara kan sing pasti. Jadi tidak pasti jumlahnya, sing kena ban. Lamun kruna wilangan pepasten né suba pasti. Sampun pasti akéh sané kawilangin. Artinya sudah pasti berapa banyaknya. Contohné né pasti, ba. Cara nyuh. Nyuh dadi orahang abungkul. Begitu aijeng. Begitu yén cara tipat. Tipat. Akélan. Akélan. Nah, to suba contoh wilangan pepasten ya. Nah, jani coba jani bareng-bareng jani ngalih contoh kruna wilangan pepasten. Coba jani beli Madé Boncel, Madé Boncel matakon nah. Ané dadi orahang aijeng to apa? Nyuh. Nyuh. Biu. Biu. Apokat. Nah, suba kéto. Ané dadi orahang aukud. Palu. Tangkul. Tangkul. Alu. Alu. Aukud. Palu. Sapi. Sapi. Siap. Lelipi. Siap. Lelipi. Lelipi. Anakonda. Cicak buaya. Cicak buaya. Apa saya anakonda? Singa. Singa. Nah. Babi. Babi, bawi atau céléng. Nah, to ba sakancan buron to dadi orahang aukud. Kuluk, pitik, siap aukud. Lamun sampi aukud, abesik kan satu ekor. Lamun sampi ada dua, luh muani nyén nawang adané kuda. Dua. Dua. Dua besik. Ini, ini lagi kok dua aukud. Ragané cuma ada nyawa apa ya? Dua aukud. Au. Amit, amit. Akit apa keluar? Akit. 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 Ingetang, nah, ingetang. Amun di sekolah maan tugas kéto kan, sampi dua muani mapasangan madan. Akit. Akit. Kéto, yén saté apa dadi orang? Aukud. Aukud. Adi saté aukud. Besik. Besik. Pepasten, lamun besik to sing kruna pepasten. A, K, A K T. Telung katih, petang. Telung katih, petang katih. Nah, yén akélan apa dadi orang akélan? Tipat, tipat. Taluh. Yén, nah, taluh. Yén taluh kudu orang to. Akrat. Akélan. Akélan. Abungkul. Abungkul. Coba matakon, yén akélan? Tipat. Tipat, yén aukud? Taluh, taluh, taluh. Yén aukud? Sapi. Siap. Yén abungkul? Nyuh, nyuh. Taluh. Nyuh abungkul. Yén aijeng? Nyuh. Biu. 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 Yén ajuring? Pat. Eh, apa? Biu. Eh, buluan. Buluan. Sapi, sapi. Durén. Sapi. Durén. Durén. Yén agencét? Apokat. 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 Agencét, yén apa? Biu. Sing maan biu. Agencét. Anggur, anggur. Anggur, agencét. Buluan. Buluan, agencét, agencét kéto. Jadi coba. Apokat. Coba Pak Dé Boncél takon lagi bahasa Inggris nah. Yén banana, aijeng apa bungkul? Aijeng. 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 Banana to? Biu. Biu, pisang. Yén dog, aukud apa bungkul? Aukud. Aukud. Dog to apa? Anjing. Anjing. Bahasa Bali anjing? Kuluk. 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 Nah. Be inget kan? To madan kruna wilangan pepasten. Nah lamun di sekolah maan PR kayak ini. Yén nyuh kasengguh napi, abungkul napi aukud? Jawabannya abungkul. Yén sampi aukud. Aukud napi aukud. Koné intiné to, poinné to, dari sapi nah, sapi nah. Nah, kruna wilangané sendiri sapi. Nah, kang orang mundur-mundur ini. Kayaknya buin melajah bahasa Bali. Kayaknya apa kan pelajari? Kuluk. Kuluk. Bahasa alus nah, bahasa alus nah. Yén mata, bahasa alusné. Peningalan. Nah, di video next kayaknya jangan belajar kéto. Nah, setuju? Setuju. Ya, setuju ya, né ngawang malu muni. Nggih, semeton sareng sami, kayang dumun sapuniki, raris yéning wénten sané uning sané tiosan, raris komén, tulis manten napi sané uningin ring kolom koméntar nggih. Sampunang lali taler like, share, miwah subscribe channel niki nggih. Ya, subscribe. Nggih. Pinaka dukungan, nggih, dukungan ring déwék tiang makarya konten-konten niki. Sareng niki alit-alit ané nakal-nakal niki. Nakal sing, nakal sing. Nakal. Nggih, kanggéang dumun sapunika, yén wénten sané iwang ampurayang, yén wénten sané kirang raris wewehin ring kolom koméntar, mangda dados baosang ring video selanjutnya. Sampunang lali subscribe Moci channel. Channel. Yuk, bareng-bareng aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Basa Bali. Keren. Bang Opan, ayo basa Bali.